Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Meeqqanik kinguaassiuutitigut pinerliisimallutik pineqaatissinneqarsimasut meeqqat ornittagaanni sulilersinneqartarnerat ataasiaannanngilaq. Angut ukiukitsunik atoqateqartarsimanerminik eqqartuussaasimasoq ISS-ip ataani sulilersinneqarnermi kingorna Nuummi Pisiffimmi nakkutilliisarsimasoq sapaatip akunnerata aallartinnerani oqaluttuaraarput. Taanna nakkutilliisuunermini ukiukitsumik atoqateqartarsimanini peqqutigalugu eqqartuunneqartussanngorpoq, suliffeqarfiillu meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piniartarsimannginnerat meeqqat illersuisuata maanna isornartorsiorpaa. Kingumut qiviaqqaalaariarutta angut meeqqanik atornerluisimasutut sisamariarluni eqqartuussaareeraluarluni meeqqanut tunngasunik sulilersinneqarpoq. Suliffinilu aqqutigalugu niviarsiaqqat allat arfineq-pingasut atornerluppai. Alla aamma meeqqanik pinerliisimasutut eqqartuunneqareerluni ISS aqqutigalugu Pisiffimmi nakkutilliisutut sulilersinneqarpoq. Sulinermilu nalaani meeqqamik anartarfimmi atoqateqarsimavoq. Angutit taakku marluk meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik sulisitsisuminniit piumaffigineqarsimanngillat. Taamaalilluni pinerlussimanerat arajutsineqarluni. Angutit taakku marluk kingorna killiligaanngitsumik parnaarussaapput. Meeqqallu illersorniarlugit inatsit malillugu uppernarsaammik piniartoqartarsimannginnera meeqqat illersuisuata nukillalaassutigaa. Nukillalaarnartorujussuuvoq ila, sorsuutigisarparput meeqqat illersorneqarnissaannut inatsiseqassasoq. Aamma malittarisaannik iliuuseqartoqartassasoq. Suliffeqarfiit meeqqanik toqqaannartumik toqqaannanngikkaluamilluunniit sullitaqartut sulilersitsinerminni meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik pisussaatitaanerat 2010-mi inatsisaalerpoq. Tamatuma saniatigut meeqqat illersorneqarnissaannut nunarput inatsisigissaaraluarpoq. Taassumalu saniatigut Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat nunatsinni atuutsinneqarpoq. Pisussaanngitsoq pivoq. Taama oqaatigisinnaavarput. Ersarilluinnartumik inatsiseqarpugut, meeqqanut børneattesti taakkua, meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik peqartoqarnissamut inatsiseqareerpugut. Meeqqanillu atornerluisoqartarsimatillugu suliffeqarfinnut kinguneqarnerusariaqarsoraa. Suliffeqarfiit meeqqanut arlaatigut attuumassuteqarsinnaasut imaluunniit orninneqarsinnaasut taamatut malinnissimatinnagit, inatsit malillugu malinnittussaatitaatillugu isumaqarpunga eqqartorluarneqarsinnaassasoq akisussaasut akornanni, kinguneqartitsineq immaqa ersarinnerusoq taava atuutsinneqartariaqassasoq. Allarluinnarmut nuussaagut. Nuuk Imeq A/S siunissami ammaannassaaq. Taama siulersuisut nalunaaruteqarlutik allapput. Nuuk Imeq A/S upernaaq matuneqarsinnaasoq nalunaarutigineqarmat sulisut ernumalersimagaluartut maanna aningaasaliinissamik nalunaaruteqartoqarmat oqiliallapput. Nuuk Imermi maskiinarsuit ingerlarsorput. Siunissamilumi maskiinarsuit ingerlaannarnissaat anguniarlugu Nuuk Imermi siulersuisut aningaasaliiniarput. Tamannalu sulisumit iluarisimaarneqarpoq. Nuannaallannartorujussuuvoq, kissaammernartorujussuuvoq, neriuuteqarnartorujussuullunilu. Tassa imaappoq utertitakut. Nuannaallannissaminummi pissutissaqarluarpoq. Tassami Nuuk Imeq A/S-ip matunissaa ernumassutigineqaleraluarpoq. Taamani Nuka Enoksen sulisunut sinniisaavoq. Uagut ernumassutigatsigu matuneqassappat taappaamut decembarimi attani suliffissaaruttussaassagatta allatulli. Ernummatigineqaleraluartoq tassaavoq puiaasanik utertitseriaatsip allanngortinneqarnissaanik Naalakkersuisut isumaliuuteqarmata, tassani unammilleqatigiinnerup aqqani qillertuusanik tuniniaasinnaanissaq siunertarineqarluni. Una maskiina puiaasanut saligut ukiuni 27-ni Nuuk Imermi aalajaalluni saliiuarsimavoq, nutaamillu taarserneqartussaalluni. Utertitseriaaserli allanngortinneqassappat qaqugu qanorlu ittumik saligutitaarnissaq paasiniarlugu Nuuk Imermi siulersuisut Naalakkersuisunut 2013-imili saaffiginnissuteqartarput. Saligummimmi taarsiinissaq akikitsuinnaanngilaq, saligut pineqartoq 20 millioner koruunit akeqarmat. Tassa erruivissuaq taanna suliffissuarlu aallartimmat atorneqarpoq. Sulisullu aarlerisimasut maanna aningaasaliinissaq siunniunneqarmat toqqissiallaqaat. Siunersi takorloorlugu toqqissisimanartorujussuuvoq. Imatut aqagumi ilan qaammat tullianut qanoq iliussaaq taanna tamakku eqqarsaataajunnaarpoq. Ukualu maskiinarsuit siunissami ingerlaannassappata Nuka Enoksenip neriuutaa imaappoq. Ammaannarnissaa. Maani aallakaatitsivimmi pulaartigaarput Nuuk Imerup siulersuisuini siulittaasoq Kuupik V. Kleist. Taanna aperaara Nuuk Imerup ingerlaqqinnissaa pillugu sooq aningaasaliinissamik siulersuisut aalajangersimanersut. Kuupik V. Kleistilu ima akivoq. Siullermik soorunami suliffeqarfik iluatinnartutut isigigatsigu. Sulisunuinnaanngitsoq kisianni nunatsinnut, nunarput tamakkerlugu eqqarsaatigalugu. Taamatut pisoqassappat taava pisariaqavissorpoq nutarterinissaq ilaatigut puiaasanik erruivissuup taarserneqarnissaa, immiorfiit aammalu Coca-Colakkut tamakkua piumasaqaataat eqqarsaatigalugit. Taamaaliussaguttalu tassa aningaasaliinissaq pisariaqarpoq. Kisianni aamma erseqqissaatigissavara siulersuisuninngaanniit ukua suliffiit 50 missaaniittut tassalu ilaqutariinnut 50 missaaniittunik pilersuisuusut, pingaartilluinnaratsigit taavalu aamma avatangiisit illersorneqarnerat pingaartilluinnaratsigu taamaaliorpugut. Tassa puiaasanut utertitseriaatsip tassa allanngortinneqarnissaa Nuuk Imerup matuneqarnissaanut tunngaviulluinnarnikuuvoq. Sulilu aamma massakkut taamaalluni. Allannguinissarlu maanna suli aamma iluamik Naalakkersuisutigoortumik Inatsisartutigoortumillu aalajangerneqanngilaq. Taava sooq 20 millioner koruunit angullugit, taanna erruivissarsuaq aatsaannguaq eqqaavat, 20 millioner koruunit angullugit nalinginnik aningaasaliissuseq pitsanngorsaasoqassallunilu. Sooq tassa massakkut taamaaliorniarpisi? Tassa soorunalimi sunniiniaqataavugut, taanna isertuunneqassanngilaq. Kisianni aamma suliffeqarfiup qanoq aalajangertoqaraluarpalluunniit 2018-ip naaneranut ingerlasinnaassappat taamatut aningaasaliinissaq pisariaqarpoq. Minnerunngitsumillu poortuutissat pillugit nalunaarut tassa puiaasat allallu poortuutissat eqqarsaatigalugit. Tassunga tunngasumik nalunaarutit allanngortinneqarnerat imaassappat Nuuk Imeq allanngortitsilaarnikkut aammalu Tunup nunattalu avannaata ilanngunneqarneratigut nangilluni ingerlaqqissinnaasoq. Taava taakkua aningaasaliissutit soorunalimi pisariaqarput aammalu pissusissamisoorluni massakkut aalajangerniarnissaq imaanngimmat ila ullormiit ullormut allanngortitsinerit pisinnaasut. Piareersarluarluni taavalu atuutsikkiartuaartitsineq piffissami sivisuumi ingerlasaarami. Upernaap massuma ingerlanerani Nuuk Imermi sulisut tassa 50-it tungaanoortut uani maat suliffissaqarnissamik siunissami assut aarleqquteqarput. Tamannalu aamma tusagassiuutitigut sammineqartupilussuulluni. Taakkua siunissami suliffissaqartiinnarneqarnissaat maanngangaaq tassa aningaasaliinissamik eqqarsarnissinnik tassa eqqississappat? Tassami qulakkeerinnissinnaanngilagut tamakkiisumik ajuusaarnaraluartumik. Kisianni siulersuisuninngaanniit ilungersuuteqarnerput imatut paasineqassooq sulisut sapinngisamik toqqissisimanartumik atugaqarnissaa aammalu suliffeqaannarnissaminnik neriuuteqarsinnaanera taanna sakkortusarniarlugu massakkut ilungersuuteqarpugut, sunniiniaqataavugut aammalu isumaqavissorpugut Nuuk Imerup ataannarnissaa iluatinnaateqartoq sorpassuartigut allatigut. Uanga nammineq eqqaamavara Nuuk Imeq piunngikkallarmat taavalu kingorna ila aqquserngit nunamilu eqqakkat qanoq annertutiginersoq. Isumaqarpunga iluatinnaateqartorujussuusoq aammalu suliffeqarfik ingerlasinnaasoq patajaatsumik. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit imaluunniit aalisakkat takkutinngikkaluarpataluunniit. Nuuk Imermi siulersuisut siulittaasuat Kuupik V. Kleist, qujanarsuaq maanga pulaaravit. Issittumi amaqqut 1988-imi eqqissisimatinneqalersut piniarnermut naalakkersuisup ukioq kaajallallugu maanna piniarsinnaalersinniarpai. Tamannali pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imiit arlalitsigut isorineqarpoq. Issittumi amaqqut ukiuni kingullerni nunatta avannarpasinnerusortaani takuneqallattaasalerput. Nalinginnaaneruvoq ukiassaleraangat ukiak tamaanga Siorapalummi pisoqartarnera amaqqunik. Amaqqut takussaanerulernerisa kingorna Avanersuarmi ajornartorsiutaalermata piniarnermut naalakkersuisup amaqqut ukiuni 29-ni eqqissisimatinneqarnerat tassunga killeqartinniarlugu nalunaarusiaq allanngortinniarpaa. Tassa nunatta avannarpasinnerusortaani ajornartorsiut ukiuni kingullerni annertusiartorsimavoq amaqqut nalinginnaaleriartornerani tunngaveqartumik. Taavalu tuttoqassutsimut, umimmaqassutsimut, nunami najugarineqartumi sunniutaat imaannaanngilliartuinnavissimavoq ukiup ingerlanerani. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imiit amaqqut ukiuni 29-ni eqqissisimatitaareersut eqqissisimatinneqarunnaalernerat tuaviussaasutut nalilerpaat. Det der med at ville indføre jagt. Amaqqut qanoq amerlatiginerinik sumiinnerinillu ilisimasaqarani eqqissisimatitaanerisa atorunnaarsinniarneqarnera piniarnermut inatsimmik unioqqutitsineruvoq, isumaqarpungalu inatsimmik siunnersuummik tusarniaaneq tuaviussaasoq. En lovgivning her i høring. Amaqqulli nungutaanavianngitsut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Inoqarfinni piniarfinnullu takkuttartut taakkua takkutissaarnissaannut tunngaveqartumik siunertaqarnera isumaqarpunga nungutsiniarnermut tunngaveqanngitsoq. Kisianni akornutaannginnissaanut qulakkeerinniarneruminni. Siorapalummiup saniatigooralugu piniartup Ilannguaq Henriksenip 2016-imi januaarimi amaroq nunaqarfimmini eqqaavissuarmut uteqattaaginnarmat pisarisariaqarsimavaa. Amaqqunillu eqqissisimatitsijunnaarnissaq piniartoqarfimmiup nuannaarutigaa. Siorapalummiillu imaattunni tamatta Avanersuarmi nuannaajartittorujussuuvoq akornutitullu isigigatsigu. Amaqqut nunani allanngutsaaliugassaniittut, allanngutsaaliugassatut eqqissisimatitaasuniittut soorlu Tunup avannaarsuaniittut eqqissisimatitaaginnassapput. Tusarniaaneq septembarip 29-ata tungaanut ingerlanneqartoq naammasseriarpat ukiup nutaap aallartinnerani nalunaarutip allannguutaa atuutilissasoq piniarnermut naalakkersuisup pilersaarutigaa. Amaqqut piniagaalernissaat naalakkersuisunit pilersaarutigineqartup piviusunngortinneqannginnerani amaqqut qassiuneri paasiniarneqaqqaartariaqarpoq. Taama Pinngortitaleriffik isornartorsiuivoq. Amaqqut amerliartorneri ukiuni kingullerni maluginiarneqartalersimavoq. Taamaattoqarnerani piniagassat allat soorlu tuttut umimmaallu sumiiffinni allani uumasuulernissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Amaqqut piniakkanut akornutaasarnerat annikillisinniarlugu naalakkersuisut amaqqut piniagaalernissaannik siunniussaqarput. Amaqqulli qassiuneri paasiniarneqaqqaartariaqartoq WWF-imiit ippassaq oqaatigineqarpoq. Tamannalu taamalu isornartorsiuineq Pinngortitaleriffimmit aamma ilalerneqarpoq. Jeg mener, at det er helt klart, at vi Kalaallit Nunaanni amaqqut pillugit ilisimasat annikipput. Piniagaalernissaat tuaviussaavallaarsoraarput. Tassami isumaqaratta piniagaalernerani suna anguniarneqarnersoq erseqqissumik oqaatigineqaqqaartariaqartoq aamma nakkutigineqarneri annertusineqaqqaartariaqartut. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarpata Qaqortumilu mittarfiliornissamut pilersaarut piviusunngorpat nunatta sinnerani silaannakkut angallannermi akit qaffanneqarnissaat timmisartuutileqatigiiffimmit Air Greenlandimit siulittuutigineqarpoq. Mittarfeqarfiit 13-iusunit qulit amigartoorfiusumik ingerlanneqarput, taakkulu ullumikkut sinneqartoorfiusartunit matussuserneqartarput. Mittarfiit tallineqartussat sinneqartoorfiusartut Kalaallit Airportsimit ingerlanneqalerpata atuisartunut kingunerlussinnaavoq. Og så kan man jo enten flyve mindre. Timmisartuussinerit ikilinngippata akit qaffanneqartariaqassapput. Mittarfiit amigartoorfiusut nunatta karsianit imaluunniit mittarfinnut akiitsut qaffanneratigut matussuserneqartariaqassapput. Men under alle omstændigheder, så er det Aningaasartuutit qanoq matussuserneqartariaqarneri naatsorsorneqarsimarpasinngillat. Akillu qaffanneqassagaluarpata, timmisartuussinerilluunniit ikilissagaluarpata, timmisartuutileqatigiiffimmut sutigut tamatigut innarliissaaq. Og begge dele er i virkeligheden med til at Timmisartuussinerit ilaasullu ikilinissaat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaammat Kalaallit Nunaata sinneranut tamanna sunniutissaaq, naak killormoortuanik pisussaagaluartoq. Kalaallit Airportsip mittarfissat nutaat tigummisussaammagit unammilleqatigiinnermut apeqqut Air Greenlandimi pisortaanerugallartup ernumanartoqartinngilaa. Vi vil kunne gøre Grønland mere tilgængelig, Kalaallit Nunaannut avammullu aqqutinik amerlanerusunik periarfissiissaaq kiisalu akinik appaaffiunissaat neriunarluni. Ingammik nunatsinnut nunatsinniillu angalasussanik ammaassissaaq, taamaammat unammilleqatigiinneq tikilluaqquarput. Taamaammallu aaqqiissutissamik pitsaanerpaamik ujartuinermi timmisartuussineq tamakkiisumik isigisariaqartoq pisortaanerugallartup kissaatigaa. Selvfølgelig skal vi udvide lufthavnene i Nuuk og Ilulissat og Qaqortoq. Nuummi Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit soorunami tallissavagut. Ineriartorneq unitsissanngilarput. Pingaaruteqarporli Kalaallit Nunaata sinnera aamma eqqarsaatigissallutigu. Tassami mittarfiit nutaat pilersinnerisigut Kalaallit Nunaata sinnera ineriartortinneqassaaq aamma periarfissanik ammaaffigineqassalluni. Angallannermut naalakkersuisoq Erik Jensen angallanneq pillugu Katuami marlunngormat ataatsimeersuartoqarnerani ammaavoq. Mittarfiit tallineqarneranni mittarfinnut amigartoorfiusunut qanoq matussusiisoqassaneranik kiisalu mittarfinnik ingerlatsinermut qanoq takorluugaqarnersoq naalakkersuisoq aperigatsigu taanna ima akivoq. Mittarfeqarfiit ukua pilersinneqarnissaannut soorunami aningaasanik inatsisissamut attuumassuteqarmata, taamaattumillu taakkua naatsorsuinerit taavalu ingerlatillugit. Massakkut siumunngaanniit oqaatigereersinnaanngilarput qanoq iluseqarumaarnersut. Pissutalu naatsorsueqqissaarnerit Kalaallit Airportsimi kiisalu aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimminngaanniit ingerlapput. Allarluinnarmut saassaagut. Amerikap nunavittaani assammik arsarluni unammersuarnissaq Nuummi pisussap aallartinnissaannut qaammatit quliinnanngorput. Tamassumali piviusunngortinneqarnissaa maanna nalorninartoqarpoq, tassami aningaasarpassuit suli pissarsiarineqanngillat arsaattussanillu assartuussinissaq suli inissinneqarani. Pan Amimik unammersuarnissamut, tassa Amerikap nunavittaani assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut, arsartartut suleqataasussallu nunani assigiinngitsuni aqqanilinninngaanneersut katillugit 300-t qaammatit qulit nallerpagit Nuummut tikerassapput. Tamatumalu piviusunngortinnissaanut aningaasat 5 millioner koruunit missaat amigaataapput. Unammersuaqataasussallu nunatsinnut tikisinnissaannut assartorneqarnissaat suli inissinneqanngilaq. Aporfiit taakkuupput assartuinissamut aningaasartuutit taavalu aamma aningaasat sinnerisiisertinnissaannut suliniutit. Aningaasallu pissarsiarineqanngippata. Tassa isumaqarpoq matusinnaanngikkutsigit taakku aningaasartuutissavut taava ingerlatsisinnaanerput aamma nalorninartorsiortinneqassaaq. Ulakkeertinnagulu Y lo empata con el cruce del central por detrás del lateral. Kalaallit Pan Amimut peqataasarput taamaalilluni assammik arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnissanut angunniunnissaminnut tassuuna periarfissaqartarlutik. Assammik arsarluni Nuummi unammersuartoqartussanngormat nuannaarnersuaqarpoq. Piareersarnerlu ilimagisamiit sakkortunerusumik unammillernarsimavoq. Una assartuinissamut tunngasortaa naatsorsuutiginnissatsinninngaanniit kipiluttunartorsiornerujussuuvugut. Taamaammat taanna piffissangaatsiaq atorparput, inissinniarsaralugu ullumimut tikillugu suli aamma sulilluta. Aningaasat 5 millioner koruunit qaammatit qulit ingerlanerani pissarsiarineqanngippata Nuummi Pan Amertoqarnissaa piviusunngorsinnaanngilaq. Sapaatillu akunnerata tulliani ataatsimiinnermi tamanna paasinarsissaaq. Bestyrelsimi ataatsimiittussaavoq ukiup bestyrelsiani, tassani ersarissumik inissisimanerput saqqummiunneqariarpat paasinarsissaaq qanorpiaq issanersoq. Pan Amip nunatsinni ingerlanneqarnissaa 18 millioner koruunik missaanniit aningaasartuutaassaaq. Namminersorlutik Oqartussat Kommuneqarfik Sermersoorlu katillugit 4 million koruuninik tapiissuteqareerput. Taakkulu saniatigut kattuffiit assigiinngitsut pingasut aamma 4 million koruunit missaannik tapiissuteqarlutik. Taamaalilluni aningaasat amigaataasut 5 millioner koruunit missaanniilerput. Kujataani Ammassiviup kangiani akuliarusersuup qaqqaa Kangilleq 1938-mi qaqineqarami arfininngormat aatsaat qaqineqaqqippoq. Qaqqap qaqiniarnera ajornakusooraluaqisoq qaqillugu isikkivissorsuarmiittariaqarpoq. Qaqortumeersoq Johan Hansen qaqqanut sivingasunut qaqiniarluni unammillernermik nuannarisaqarpoq. Mak pingaarnerima eqqatsinniit qaqiortoqattaartarnikuugakkit taanna amigaatigisut ikkakku. Qaqqap ungasigisaani ammassivimmiuusimasup akuliarusersuup qaqqaa Kangilliup qaqineqarnissaa assut kissaatigisimavaa. Aap, tassa persuarsiortorujussuuvunga qaqineqarmat. Annermik pissutigalugu 2014-imi Ammassivik 125-liisissanngormat Ammassivimmi tunngasinni misissuillunga atuagassiami Siumumi akiliarisersuaq pillugu Hans Lyngep allaaserisaani assaarinikuugakku. Qaqqallu qaqeqqinneqarnissaa taamanili Kelly Berthelsenip suliniutigisimavaa. Ingaseriarlugu tappani ornittarpara assilaaqattaarlunga sukkoorsimanersut takorusullugu taavalu aqqutigisimasaa aamma takorusullugu. Eqqumiitsuliortoq Hans Lynge taamanikkullu savaatilik Henning Lund Aqqaluaq tassungarpiaq 1938-mi qaqisimapput. Puiaasaaqqamillu qimataqarsimallutik. Manngerternuallaaqim aam ta piseqaatigisimagin pakningia ajortippa aam uku ajortissammata. Tusarsimasuugukku ammarneqartariaqarpoq ammarsimassagaluarpara. Johan Hansen akuliarusersuarmut majuarami qerruloqaqimmat akunnerit tallimat atorsimavai. Uuma ataani Qaqimmallu Kelly Berthelsenip assilisimasaa aajuna. Ajornani qaqimmat nuannaakuluoqqaanga kisianni aamma attavilimmi ammukarluni perpallammi ingattarlunga nuannaarpunga. Tasimungarsuistis. Johan Hansenili qaqqanik aamma allanik qaqiniagassaqarnerarpoq. Unnersiilaarnila pavaniinikuuvunga, pavaniinikuuvunga, angalaarit pavaniinikuuvunga taanna nuannertarnermut unnersiutigilaartarluni. Qaqqaq sivingasoq qaqineqartoq Akuliarusersuup qaqqaa Kangilleq 1655 meterinik portussuseqarpoq. Qaqqap qaqeqqinneqarnera pillugu KNR TV-kkut ilanngutassiaq takinerumaartoq aallakaatitassiami Sinerissatsinnit taaguutilimmit aallakaatinneqartoq nittartakkatsinni takuneqarsinnaavoq. Nuna asiilasooq imaluunniit Nunarput utoqqarsuanngoravit. Tassa taakkuupput inuiattut erinarsuutitut atortakkagut. Inatsisartunili ilaasortap Peter Olsenip sooq marlunnik inuiattut erinarsuuteqarnersugut apeqquserlugu tamanna oqallissaarutigaa. Erinarsuutigut qupperarutsigit inuiattut erinarsuutigisartakkagut tulleriiginnarlutik allaqqapput. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Uumali inuiattut erinarsuutigut marluusut oqallissaarutigai. Taamatut inuiattut erinarsuuteqarnerput ullumikkut qanoq tulluusimaarutiginninnerput, nuannaarutiginninnerpullu soorluna nungukkiartuaalersoq, suujunnaartuaalersoq, tamannalu isumakuluutigisarsimavara, soormitaavaana taamaattoq. Persuarsiornartunik pisoqartillugu inuiattut erinarsuutigut attortisimaarluta atortarpagut. Marlunnilli erinarsuuteqarnerput apeqqusernartinneqarpoq. Eqqarsaatigisarsimavara immaqa una taamatut pisortatigoortumik inuiattut erinarsuuteqannginnerput imaluunniit marluunnerannik peqquteqarnerpa, taamaalilluni paatsiveerusimaarneq sorleq atussavarput, taanna peqqutaanerpa. Peter Olsenip toqqaassagaluaruni Nuna asiilasooq toqqarusullugu oqarpoq. Ataguli innuttaasut sorleq toqqarusussaneraat isumasiuilaariarta. Nunarput utoqqarsuanngoravit toqqassagaluarpara. Sooruna? Nalinginnaanerugami ima, ullorsiorfinnut tusakkajunnerugatsigu taavalu aamma assersuutigalugu arsaattartut nunarput pillugu saqqummeraangamik aamma atortaramikku. Tamaasa toqqassagaluarpakka, tamaasa sungiusimagatsigit, sungiusimagakkit uanga, taavalu tamarmik tulluarlutik. Politikerit inuiaqatigiillu inuiattut erinarsuutigut oqallisigineqartariaqartut imaluunniit nutaamik sanasoqassanersoq Peter Olsenip oqallissaarutigaa. Inuiassutsitsinnummi pingaarutilluinnarmat. Tassa kisianni kikkuunerput, kikkunninngaanniillu ila kinguaarisuunerput, nunatsinnillu aamma asannittuunerput, arlaatigut tulluusimaarutiginninnerput takutissinnaasariaqarparput, inuiattullu erinarsuutit tassaapput taakku aqqutigalugit ingerlanneqartussaq. Innuttaasut paasiniaavigeqqilaariartigit. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Nuannernerummat. Aamma Marius Elisassenip Nunarput utoqqarsuanngoravit toqqarpaa. Nuna asiilasooq qinerusunngilara pissutigalugu qallunaat inuiattut erinarsuutaat sanaagami. Nuna asiilasooq naammaqqeqqissaarlasi. Taava uanga nammineq pigisatsinnik qinersiumasuuvunga. Inuttut. Taamaalilluni Nunarput utoqqarsuanngoravit sisamaraarluni ullumikkut ajugaavoq. Saperasi. Oqallissaarut pissanganartoq Inatsisartuni oktober 25-ni oqallisigineqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaaffigiuaannarsinnaagitsi eqqaasitsissutigissavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.